Probure dulad hagandoh misiko. Probu Jisu nutume main ando sahra ando dhanyabad hobaoka. Tising ando mise Parmeswor ne hulenko abumenko udub rikeked bue, agu betaked bue, enamente Parmeswor ke pure pure tuman. Ando hagandoh misiko any paete ape soben Parmeswora sandes ayumten huring marang hagandoh misiko. Chimyeng alinye YouTube channel Kishore Bible Messenger kepe subscribe kada ando pe nel tana, sobenko aliny paete ikir jibonte johar ando isu pure bitiem. Elabu tisinge Parmeswora wachan chi dhorom puti te abumenko neyabu etona, pratna chi guari chinatana. Hagandoh misiko, abu chimyeng Masire minakoa ya nama nama bu biswas tanre abumenko kabu mundi daye chi any chilikeny guariye, chilikeny bintiye, any kany bujheotana. Ando niya abumenko lagid isu ge bojha ge chirgeloa. Hagandoh misiko, marendo nen video tundu sante anylo bayikenope ando abumenko chilike pratna etiya, chilike tundu etiya, enako bise apemenkoliny kaje udubepiya. Hagandoh misiko, marendo sandes ke anyeny ungkudu ketana, apemenko tare Bible ko mina, chahe apemenko jan bhasha terepe padae tan reyo, ape somjao ape, enamente abumenko satre Bible bu ota keya ando bu neleya. So Parmeswora main ando sahra hobaoka. Guari chinatana? Ya hagandoh misiko, guari menle redo abumenko abue molong re hatang re niya ge biyur bene chi any chilikeny pratnaya. Hagandoh misiko, guari Yisu Masi lo janagar tana, Parmeswor lo janagar tana. Abumenko chilike mendo etani lo bu jagar tana. Ya okon gomke kota bu senoh tana, endo apna samasya ke bu kaje udube kotana. Ene en leka ge Prabu Yesu Masi lo janagar tana. Guari hoa roa ando Parmeswor lote japagar tana. Ya hagandoh misiko, endo ne pratna re, chi guari re, chimin kaji hobao tiya dorkar? Chilike system te pratna tiya dorkar? Hagandoh misiko, guari re upun kaji taino tiya dorkar kam se kam. Ando ena do abumenko bu neleya Act, ACTS shabd te abumenko bu chirgeleya ando bu etona. Ena Preritokoa kaji painaiti, प्रेरितों के काम mente ACTS, Acts, ena bisere abumenko bu udu rikeka. Pahla kaji hobao tana, A te adoration. Okona chi English te ko meneya adoration. Ena rea matlab do hobao tana seba sara. Hagandoh misiko, abu chilike Parmeswar bu seba saraye, chilike Parmeswar bu aradhnaye, chilike bu main saharaye. First, portom side kaji hobao tana adoration, yani seba sara. Atma te ya mon te Parmeswar ke hibi hibi tiya. Aya ke stuti, prasansa, tarif, badai tiya. Hagandoh misiko, abumenko Bhajan Sanhita dureng puti okona chi Daude horate olakana. एन्तारे अबुमन को बु नेल नमेरदो बु पढ़ाओ नमेया भजन संहिता 95 अध्याय 6वाँ वाक्य। एया, हगांडो मिसिको, एन्तारे ओलाकना, दोलाबु जोहारिके, ओंडो बु तिरुबेका, ओंडो प्रभु अबुए बाइबाइनिये सनमंग रेबु इकुमेनका। जोहारी बु मतलब चि धन्यवाद लोते। अबुमन को अया सिंहासन जपा हुजु तिया दोरकार। धन्यवाद लोते, जोहारी तेन लोते, ओंडो इकुम जनते अबुमन को सिरजाओतदबु सिरजाओनिये सनमंग रे इकुमेन्ते अया के सेवा साड़ा तिया दोरकार। एना दो होबाओतना आराधना, एडोरेशन, स्तुति, धन्यवाद। अबुमन को चिनारा अबु स्तुतिये, चिनारा अबु जोहारिये। हगांडो मिसिको, स्तुति एना दो परमेश्वर रा लगिन चि प्रभु अम यहवा यिरे तनमे, यहवा रफा तनमे, यहवा शम्मा तनमे, अम सुकु सालतन एमेतन परमेश्वर तनमे, अम बुनुगी एमेतन परमेश्वर तनमे, अम सोबेन जरूरत, दोरकार कना को अले मन को जुगाड़ चि उपाय तन परमेश्वर तनमे, अले के जिनितो तन परमेश्वर तनमे, अले के गुपिनी तनमे। नेया दो होबाओतना स्तुति। हगांडो मिसिको, ओंडो एनाते आराधना। आराधना दो आए जो मिनाई, आए ओकोए मिनाई। एना रिया आराधना होबाओआ। प्रभु अम सोबे कोएते पेअन परमेश्वर तनमे, अम दया तन परमेश्वर तनमे, अम अंतर्यामी परमेश्वर तनमे। हगांडो मिसिको, नेलका अबुमन को परमेश्वर अबु सेवा साड़ा चिबु आराधना दये। हगांडो मिसिको, निमियेंग कजी अबु बु समझायन गेया तोरोंग अबुमन को प्रार्थना, आराधना, चिलिके परमेश्वरा हिबी हिबी तिया, स्तुति तिया। नेया बु चिरगेल किडा। हगांडो मिसिको, जदि अपे मन को ने कजी बुगी लेकाते कपे समझायना, एनरेदो अञ कमेंट बॉक्स रे कजी उदुबेञपे। हगांडो मिसिको, एन्ते दूसरा एटा पॉइंट। एना दो होबाओतना पाप मनातिंग, पाप उदुब। ओकोना चि इंग्लिश तेको मेनेया कन्फेशन। एया, नेन उपुन शब्द अबुमन को बु नेलेतना एक्ट्स, ACTS। ओंडो बार पॉइंट एना दो होबाओतना कन्फेशन, पाप उदुब। हिबी हिबी के बाद रे, परमेश्वर के आराधना की बाद रे, अबुमन को अपना गुनाह को, अपना ओकोन पाप को अबुमन को बु पापेयाकडाबु एना को परमेश्वरा सिंहासन जपारे, एन कलवारी क्रूस दरु जपारे हुजुकेन्ते अबुमन को अपना पाप को मनातिंग तिया दोरकार, पाप उदुबे तिया दोरकार। हगांडो मिसिको, एन्ता अबुमन को बु नेलेया भजन संहिता 32 पोर्बो 5 वाक्य। हगांडो मिसिको, अबु ओकोन मिमी पाप बु अदाना एना को रिया पश्चाताप हियेतिंग। मरेंदो भजन संहिता 32 पोर्बो ओंडो 5 वाक्य बु पढ़ाओ कीवा। पाप तेञ अमा अयार रेञ मनातिंग किडा, ओंडो चिटे तेञ कञ उडु किडा, सॉरी, उकु किडा, प्रभु अयार रे अञा गुनेञ मनातिंगिया, मेनतेञ कजी किडा, ओंडो अमगे अञा पाप रिया चिटेम अतोम किडा। निन्ता भजनकार दाऊद अया पाप को मनातिंग तिने। मेनेतना पाप तेञ अमा अयार रेञ मनातिंग किडा। एने एन लेका गे अबुमन को परमेश्वरा अयार रे अपना गलती को, पाप को स्वीकार तिया दोरकर। परमेश्वर के उदुबई तिया दोरकर। हगांडो मिसिको, चिटे तेञ कञ उकु किडा, प्रभु अयार रे अञा गुनेञ मनातिंग किडा। ओकोन गुना चिटे को मेना, एना को अबुमन को प्रभुए समनंग रे का उकुई तिया दोरकर। एना बुगी लेकाते ईमानदार के साथ अबुमन को मनातिंग तिया, अंगीकार तिया, ची कजी तिया, अंडो एन लेकाते परमेश्वर अबुए पाप को चिकेया अतोमिया। यदि अबुमन को पाप कबु उदुबैये परमेश्वर के, अञ दो कञ पाप कडा मेन्ते बु कजी रेदो। हगांडो मिसिको, यदि अबुमन को कञ पाप कडा मेन्ते बु कजी रेदो, दोसियो अबु। एना मेन्ते ने आराधना स्तुति रे अबुमन को पाप उदुब लगातिंगे। यदि अबुमन को पाप कबु उदुबिया, पाप कबु मनातिंगिया, एनाते कबु हियतिंगिया, एन रेदो परमेश्वर अबुए सेवा साड़ा सुसर माइन मनारंगी ती अबु का तेलाया। हगांडो मिसिको, एनाते अपी पॉइंट एना दो होबा तना T, A C T, T ते होबा तना थैंक्सगिविंग। हगांडो मिसिको, अबुमन को परमेश्वर के तुमान एमाई तिया दोरकर। धन्यवाद ज्ञापन, धन्यवाद सोंपाई तिया, जिमाई तिया दोरकर। एना दो होबा तना थैंक्सगिविंग, तुमान। फिलिप्पी कोआ पुती 4 पोर्बो 6 वाक्य रे बु पढ़ाये रेदो ओला कना, जेतन काजी रे आलोपे उड़ुए, मेन्दो सोबेन काजी कोरे जोहार तोरसा बिनती अर दुहाई तेन लो, आपे आसी तेने परमेश्वर उदुबई पे। एन चिनाम ना दो अबुमन को चिना चिके तिया दोरकर, जेतन काजी रे आलोपे उड़ुए मेन्ते परमेश्वरा वचने काजीतने। हगांडो मिसिको, अबु एसु पुरे काजी कोरेया लगित अबु उड़ु रेबु टोआ कानुआ, अञ चिना अञ चिकेया, नेलकन बोझ तेञ दबाव कना, अञ ओकोय देंगाञा, ओकोन पायते पैसा हुजुए, ओकोय अञे अयार इदिञे, कर्जा रेया बोझ, होन गाणा को पढ़ाव चिको रेया बोझा, परिवार रेया बोझा, नेन उड़ु को चिंता को अबुए जीवन रे होबा तन बु नेलेया। एन्दो एना कोएते अबुमन को ओकोय विश्राम माबुए। एन बोझा एते ओकोय, बोझा को ओकोय मतलब ची इदिया। ओकोय एन बोझा एते लार बुए। इनी दो होबा तना प्रभु यीशु मसीह। आए मेनेतना, हे बोझ से दबे हुए लोगों, होको, बोझा ते तेनाकन होको, अञ ता हुजु पे, आपेमन को रुड़ेनेञ मापेया। अबुमन को परमेश्वर ता हुजु तिया दोरकर। एसु पुरे होको बोझा ते तेनाकन एते, आको सुसाइड ची आत्महत्या हाका गोजेन तिया को प्लान को बाइये। नेया दो एकदम गलत तना हगांडो मिसिको। अबु एन सनरी परमेश्वर कबु अदानते, परमेश्वर के कबु बोरोवाई तेनते नेलकन कदम पाइटी को बु उठाय तना। बारा आपेमा को एपेरंग लेनोआ को, हनार को लो को एपेरंग लेनोआ, होञार को लो को एपेरंग लेनोआ, एरा बुड़ी लो को एपेरंग लेनोआ। एन बोझा ते, एन उड़ु ते पुरे को तेन जन रे होको हाका गोजेन तना को। नेया बिल्कुल का टीक गिया। Haga ando misiko, abu en sari Parmeswar chi Prabhu Yesu Masih ke abu chirgeli tia dorkar. Ini abue bojha ko, enkan bojha ko ete bu tenakan redo Parmeswar rabue, jiradi bue. Haga ando misiko, to nintare añañ kaji udube petana, jetan udu ko abu er mena, ena ko Parmeswar ta kaji udube tia dorkar, ayar te, chimiñ abu prarthana chi kaji re, kaji ibu, ena ko lagid Parmeswar ke dhanyavad tia dorkar, dhanyavad johar tumani ten lote, abu man ko en torsa binti ar duhai ten lo ape asi tene Parmeswar udubeipe. Duhai ten lo, binti ten lo, abu man ko okona bu asi tene ena Parmeswar ke udubei lagatiñe. Eya haga ando misiko, binti, abu man ko eta koa lagid o bu binti tia dorkar. Abu khuda lagid bu prarthana etana, guari ten do ena hobaotana prarthana. Ando eta koa lagid bu Parmeswar ete bu binti tene, guari ten do ena hobaotana binti. Ando duhai ten lo ape asi tene Parmeswar udubeipe. Abu okona bu asi tene, ena abu man ko Parmeswar udubei tia dorkar. Eya haga ando misiko, neya hobaena thanksgiving. Haga ando misiko, ando upun point hobaotana S, supplication. Last point tana asi tia, yachna okona ko meneya. Pahla Timutius 2 porbo 1 wakya re olakan bu neleya. Na añ soben ete side soben ho ko nang duhai ar arji ar binti ar tuman lagatiñe menteñ chetaotana. Abu man ko Parmeswar ete bu asiye, supplication, yachna. Abu okona bu dorkar akana, ayar tege abu man ko bu padao nam ke taikena chi Pilipi 4 porbo 6 wakya re, ape asi tene Parmeswar udubeipe. Na do abu man ko upun point re bu Parmeswar bu asiye. Endo china abu asiye, abu dorkar akana ko. Yachna, supplication. Pahla Timutius 2 porbo 1 wakya. Nintare Polus nia ardas butene. Na añ soben ete side soben ho ko nang duhai. Soben ho ko lagid duhai, chi guari, ando arji, ar binti, ar johar lagatiñe menteñ chetaotana. Soben ho ko lagid abu man ko prarthana tiya dorkar, guari tiya dorkar, na ki khudka lagid. Eta jati ko re bu nel lere do apna nije lagid ko guari tene. Haga ando misiko, nintare Parmeswara vachan abu man ko nia ardas butene chi abu man ko duhai ar arji ten lo binti ar johar lagatiñe. Haga ando misiko, so en wakya ke Hindi te añ padhao ketana, bu ayumeya, 2 Timutius 2 adhyay 1 wakya. अब सबसे पहले मेरा अनुरोध यह है कि विनतियां और प्रार्थनाएं, निवेदन तथा धन्यवाद सब मनुष्यों के लिए अर्पित किए जाएं। Dhanyavad soben ho ko lo rike tiya dorkar, ho ko lagid. Chimin ge abu man ko, abu ko denga butene, abu lagid ko paiti tene. Jae ge okoe mi gilas da reyo anuken mere do, jana reyo denga ken mere do, ena Parmeswara hora te abu man ko dhanyavad itiya dorkar chi Parmeswar am asis me ka ne denga lagid ama bitiem mente abu man ko bu kaji udub dai kua. Haga ando misiko, ando Parmeswar ke abu man ko dhanyavad itiya dorkar, chi abu na tak jide rikeked bue, aya daya anugrah tege abu man ko bu namotana. Aya anugrah tege abu man ko Jisu re bu biswas kete ayalo mel milap hobakana. Haga ando misiko, Parmeswar abu ne ote disum re soben jomeya nue ete asis ked bue. Ena kora Parmeswar ke dhanyavad itiya dorkar. En leka ge abuman ko chimieng adhikari ko mena kua, mantri ko mena kua, hatu sairen munda manki ko mena kua, mukiye ko mena kua, soben ko lagid abuman ko dhanyavad itiya dorkar. Haga ando misi ko, ando soben manus ko lagid abedan chi pratna lagatiñe. En leka abu pratna tiya dorkar. Haga ando misi ko, abuman ko bu chirgel ked giya, chi guari chinatana, chilike guari tiya. Prerit koa kiteb 12 porbo 5 wakya re bu nele redo, entare chimiteng Patrase ko jail li taikina. Enta chilike ko pratna chi ko arji taikina bu ayumiya. Na añ sobene te side soben ho ko nang duhai ar arji ar, oh, sorry, sorry. Prerit koa 12 porbo 5 re olakana. Nelekate Patras jail akana taikina. Mendo kalisiaren ko ini lagid te Parmeswar ko binti kati tan taikina. Haga ando misi ko, chimiteng Patras jail re taikina. En miteng Parmesware te ko duhai taikina. Arjin ko, Parmesware te ko binti ten taikina. En leka ge abuman ko binti lagatiñe. Haga ando misi ko, abue pratna side Parmeswar lo judaw tiya dorkar, संबोधित होना चाहिए. Yisu nutum te abuman ko pratna tiya dorkar. Abu Yohana 14 porbo 13 wakya re bu padaw redo bu namiya, entar olakana, ondo apu hona horate maino lagid te ape aña nutum te pe asi tiya añ kamiye. Yani abuman ko hona horate, yani Yisu Masih nutum te abuman ko pratnaye tiya dorkar. Yisu Masih nutum te abuman ko Parmeswar japa huju tiya dorkar. So Parmeswara istuti baoka. Ando okona abuman ko Yisu nutum te bu asiye, sirma apui te, ena abuman ko ema bue, ando ena paitiye. So Parmeswara istuti baoka. Ena te Episi 6wa adhyay, 6 porbo 18 wakya entar olakana, ando soben lekate binti ten ar asi ten lo janao atmare binti kate pe, ando ena lagid tege soben pabitre ko lagid binti ten ar julung ten lo eonakan pe. Iya haga ando misi ko, nintare abuman ko bu Episi koa kiteb re bu neletana, ando soben lekate binti ten ar asi ten lo. Binti ten asi ten lo jaoge atmare, matlab monre pratnaye tiya chi guari tiya dorkar. Ando ena lagid tege soben pabitre ko nang binti kenope. Chimienge Prabu Yisu Masi re pabitre jiwan ko jiden ko jitene, en ko lagid abuman ko pratnaye tiya dorkar. Ando neleka abuman ko janao julung tiya dorkar ando eonakano tiya dorkar. Haga ando misi ko, abuman ko Parmeswara parchi roa pe lekate abuman ko neleka paiti tiya dorkar. Haga ando misi ko, mar endo apeman ko pe chirgel ked giya, aña biswas mina chi apeman ko pratna bisere guari chinatana, nia pe aliñe horate pe ayum keda, ando pe jan doubt-o tana pe clear ge kape ada keda, endo añ kaji udub ruañ pe. Haga ando misi ko, mar endo abuman ko dinsi ge pratna re bu bai kenoka, wachano niae kaji butne chi lagatar binti kenope, ando hiwab alope, mane julung alope bageya. So Parmeswar apeman koe asis pika. Mar endo soben ko aliñe horate udubeken sandes ko, kajiken sandes ko ayumtan haga misi ko esu pure bitiem. Parmeswar ape soben ko asis pika. Johar.